Boiler, boiler. Labjatna jaya, amde. Hello, lugurao, bede jalaidu. Dini ha la, dini la jingla Jemru nolai gaba ha dung phaidu. Mai muthar mane lai khaoman phailaiba. Nolai ha lai jigao bang mane. Tua Jemru gabani boda ringmononi bagan ha lai khaomane dong phaiba. Era la lai la bang bisi gaba age sa gijithai glaibani. Lai jigao jigao jatharkha. Anskan la Sumit Hapila, Mister Artist, Painter. Song, nen song phunwa sang kaman thalsa bilao. Ari kislam ya bang ya ba. Ari kislam ya bang ya. Bali le ya. Song ya bau si, bali le si. Song kari bau bale. Song bau. Maila jik jik na haruna. Bali ban sa jang bube. Acha. Sekala jing doha eraha naiphudu nisi nujibu dong. Ebura, ebu nujibu ha ang skang phinsi phaidada vlog bo slamba. Eraha nisi nunaikha bo vlog khe. Era donsing dong. Phone sainlaiba donsing du. Phone sainlaiba. Naja babu de he. Era jare nujibu. Jeng era phairao bang bise. E boda bo dong. Ikhla song sri go song. Song spas dina. Am spas gere la oke. Gijisi ora khaodu, gijisi ho jing thangkha, de gijisi ho basa khaodu, jing duha jing de, laiji khe jema, boda rakhraima, jire jing nondep jan jang jema. Oi boda, nin bagan nang koi bili jaba spalangkha? 1400 na? Ego boda de yona de, do mai thimwalai skade, adang crorepati jagani ama jing na sang. Koi bagan ka jago. 1450 ne. Era la musi jaugi jibastu, kowai phang wai khil tharbani, musi jaugi jibani, maikha maiya sipade, maikha maibadestu. To jing, o jing de thangma, e jing de la bar nangyaba, bar raodao bani, lai jigao bangdao, ode aga sa jing de gijithai glaiba, khepre gidi la gabang ni gijithai glaiba raokha, nisi khrebo nunaikha, dina la social media gajabani khrebo nuthardu phungse nang. Khepre khri la hamsin raokha skabo. Ejing de la gijithai la uli raoya. Ode dohan somai hala samthai, samthai rainman somai. Stap thardu. Yatheba la chwa hamya gi. Inan tharkha. To jing de khaoma lai. Ode khaodada jema boda rakhri phalangba jing. Ajang an lugu je phalangdu de gijisi o jini khaodu. Bangbi jing jing phairao 11, 15 jon lai janang. 15 jon jang beli bangdra mailangnang, maibalai lai khaolangma. Ulin bo gibin, uli brum mal just la khaomom nangdaoya. Laide, erade, thik thak ning dong. Asa gijithai uli raoya ban. Toha, era rakhraidu. Ibuke rakhlaibai khanang. Jema. Song di bangba? Era la lai jilai gon hai dong. Oke, antua, time khlama, nolai langma, wathua breng jilaima, thangdada khamlaiba, logro dongba seng. Baikha. Laigonthai, phura baigo sue bala gajao, phura gajao jaya bane. Ela bala sbao ya. Thao dao. Nisi khrebo tharmai nai do, laigonthai, laigonthai dain jijarao la. Dain jukha nang. Gajao, gajao jajija. To sain tham lai, sain blai sene. To la bar sibma somai bani laigonthai bo raba laibi, baigo haba laibi go, mane, natma, are gasan. Yes. एक तो मिल गया है। Laijabba gana ilaila, khrip bo rejabdu ko, khatep maha. Lai jigao jigao bangba ni, lai hamsi jathang si. Oi, mo gari adang sina silang mati. Ko, siling lago, laijabba ili ko. Era laigonthai thai simaikha, singkhe reding apsobo. Bakhor bo khaokha, bakhor bang bisi bagan ha. Obo sabin jima na? Sabin jima. Laigonthai brengba singpha ma sabin jima. E gurap dong nai dukhu che. Jesa era siram dangba naji mai duphaiba langga abdan ha. Kelengra na. Mai maikha maiya bo maikhe. Kija maikha na. 2022 dang dada 2023 busi jiba oba haira. Mai duphaiba, bon samala dongphaibani, ma mai, tatsi ha. Sa bar nangba hambani, uja situ dukhu jaya. Jaya na. Bara buda frame jidora khaodu ko. Bar bangya ban lai majang sim jang sibang bina. Jigao kho, giji kho, gabla kho. Majang nangmon gere. Era khaoda da. Gibin khe nai nai nang beli bangkha bangya. Busini bang thodo sekala jing jing khaoya khabo ja nangkha. Ansa pha. Era lai khaoda ding bai tharkha. Lai ung jang, lai ji jang. Laigonthai thaibri mai kha thangdra jekap khlama. Era thailek jila tukuni sibra thailek majiba. Bising dong, amai. Nuju. Makan dede. Halik gedeba thana, halik gedeba ning prosta. Ma, lai dengra. Halik lai dengra. Yes. Naba? English jang lai dengra, lai lam gede. Answer thalik le jire na? Rakhao, rakhao. Robin bo khali bari na camera sabo jaya. Hoya. Sawa, ga khuma na ga khuya, go chla. Are ni nulo na bike kare na. Buma manang ba. Jai. Hego buta nai du. Nuji busawa ga khuma ne do aga bada yan thai labu do sire. Bungphang bo bai khrunaiba. Buning janai do bungphang nang. Hego stand bangba. Bang. Rasam la bati. Ba, la dong ma, la da. Lai khablai dada da nuji busawa lenggo laiba. Nonde ma briga wailangba, bukhe briga biji bahai thaulangkha. Bahai ma dumaiba bangsa. Thana Lambra ni nagarao. Ibula gediba kamra. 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 Ni ang ba. Nang khe sambri waya khe biji bahai maiya ning ang. So, bahut log keh raha hai ki, kuch nahi. To abhi hum log ja raha hai, nolai thangphindu, lai lang dada. Bo lai ning labiya bang do tho, dormo janang. Ang la gija sining, gabang thik le ese bo dada gija, jansiyong jang. Lai khon buka phaila ha. Mel de, sukri khalai se, gabo, dini labu bari, dahana labu sun se bazar bosain. Sumit ni BMW, Ronaldo Sumit thangma, jen super car era dong. Robin ni super car, ora Premjit da ni auto. Era bo tho, ebo super car, ang la super car thangma. De de, bag. Nangsa, bisa. Chalo, chalte. Ejang thangdara jambur nolai maidu. Jambur nolai gaba sining, ede ejang thangdara Thambra maima, Thambra jing thangmin lama doha. Let's go, let's go, let's go. Tera khuri ya? अच्छा, तुम। चला जाता हो किसी की धुन में, धड़के ये दिल, धड़के। मिलन की मस्ती में। देखने वाले Wow. Start dong. Gear seleka. Wah, mama ya. Ang cuma jadi stop. Ba saori khai dada, phaiginyaba koi giri ama. 1000 lai di jaola phore. Dola Thambra raji sophaikha. Thambra raji ni mojang dong sina kha. Mojang bala gajao ni dukhu ni raji. Dohala ang ramain thagine ba noha thangma. Ora la hengrao ni gat jama janai du. Ora lighting dada, idin re da khubulai gabsi du. Semprap kha. Lai khabo ha, lai gongthai thos thos mi vlog. Sabo sem gija khom jama na thoya. Jidao prap dao. Dara phara mani ba. Mali haba, lai khore lai bone. Hello. Broiler, broiler. Labujobna jaya ang de. Broiler. Dokan na phaiba ang, dokan. Bokhalba nang khala si dam khom jaya nang. Saba na le khamsong ya, contact lai la bole nang khala ang mase kham ya. Nei. Broiler na me skill naila phaikha. Broiler dai smart tha na. Pura smart tha. Ya ta free ri paro. अच्छा। Bo broiler dukan lani niya, ang ni mlao broiler base, ang lugu ni, ni ha khusi dangblai dada, jing makham jile mane mukhung laiba, uba hase gija. Mini thai khlaibai haba, so mini thai jaya halai jadu. So, ajkala eraso si naibani, thank you so much, vlog bo laulangla ha, grong phinang ulaining, gibin vlog ha.